Угсаатад хадаа монгол туургатадай нэгэн, тиихэлээрээ анха урдын сагһаа нүүдэл байдалтай, тала дайдаар малай һайн бэлшээри бэдэржэ амидарһан тула нэгэ бүхэли гүрэн болоогүй, харин элдэб тала дайдаар сула тарашанхай байһан гээшэ ха. Хожомоо гүрэнүүдэй дунда хилэ, гүрэн доторхи аймагуудай хоорондо можо татагдахадань, хэн хаана малаа адуулжа ябааб, тэрэ шэгтээ үлэшэнхэй гэжэ һанахаар байгша. Росси гүрэндэ Эрхүүгэй буряад, Улаан-Үдые тойроод хойто буряадууд, бидэ Агын буряад гээд амяа аминдаа байнабди. Гадуур Монголой, Хитадай буряадууд гэжэ байна. Баһа Австралиин буряадууд бии юм гэлсэгшэ. Ирак, Афганистан гэхэ мэтэ гүрэнүүдтэ энгэртэй дэгэлтэй монголшууд баһал бии юм гэхэ. Тиихэ зуураа нютаг нютагта амидаржа байһан буряадууд байдалдаа таарама өөр өөрын заншалтай болошоһон юм. Энэ фильмдэ Хитадай Арадай Республикын Шэнэхээн нютагайхидые харуулхамнай. Эндэхи буряад угсаатад манай Россиһаа гарбалтай юм. Харин 100-гаад жэл үнгэрхэдэ Агын ба Шэнэхээн нютагай буряадуудай түрэ хуримай найр ба үхибүүдээ гэрлүүлхэ ябадал илгаатай болошоһон байна. Юугээр илгаатайб гэжэ эндэ харая. Нэн түрүүн басаганай тала руу ерэбэбди. Эндэ шэнэ айлай унтари заһаха ябуулга түлэг дундаа ябажа байгаа. Урдын сагайхиһаа хэзээш мүнөөнэй саг тула илгаатай юм аабза. Ханзашье һаа ялагар шарахан. Зосоонь жэлэй бүхы дүрбэн сагта үмдэхэ хубсаһан ба эд зөөри ябталаатай. Харин илгаань гэхэдэ, бүхы хубсаһаниинь буряад байха юм. Энэмнай юм бэзэ юм? Хүбүүнэймнай заһал энэ. Хүбүүнэймнай гэрэй. Заһалашье юм хай даа, бэшэ даа. Энэхэн дунгашатнай хадаа энэхэн зүү хомори харан мартаад ябахадаа гэмтэхэгүй гэжэ хуу дабтай. Анай бэе дүлдэн адта тараарахагүй гэжэ яахан. Дунгаши зөөдэг байха. Хэтэ сахюура үзүүн. Хэтэ сахюура үзүүн. Энэхэн зүүн сабагша. Сабань. Энэ хүбүүнэймнай юм аа, энэ бэриин юм аа. Энэ хүбүүдээ бараа хаяа. Энэ бэриин ши. Бэриимнай ши. Энэ бэриимнай юм аа. Бэриин. Бараанай. Аюу шүтэй ихэдээ дэмиш. Аюу мастайга бэйт юм хүн хагар. Хараагүй. Яа, иигээ. Гаш, бэриин юм аа даа. Да. Энэ баачаад хараагүй. Энэ хүн юм аа. Юугээр илгаатай юм? Хүбүүн хүн шүдэртэй. Хүбүүнэймнай юм аа. Үгэдэггүй яа, тээ. Хүбүүнэймнай лэ даа. Илгаа хуу латгэнтэй. Үлүүниинь нэгэ шүдэр лэ байха. Басаган хүндэ шүдэр үгэдэггүй яа, тээ, манай. Шүдэр үгэдэггүй. Тээ. Юундэ ши нүгөө? Одоо басаган хүндэ шүдэр үгөө һаа, шүдэрлүүлээд, одоо яахаараа юумэндэ ябахагүй гэһэн шэнги, тиимэ тод хэлгэжэ байлгадаг. Одоо шүдэр үгэжэ болодоггүй. Дээрэ үеһөө манай шүдэр үгэдэггүй басаган. Шингаагүй юм. Түрын найрай болохо газарта ерэбэбди. Түрыеэ хүдөөдэ хэдэг байна. Шэнэхээн нютагай баруун һомоной бригадын газар ерээбди. Бригад гээшэ колхоз лэ болоно. Угтагты, угтагты. Хото городой столовая, кафе соо хэхэдэ үнэтэй гэлсэдэг байна. Тиимэһээ түрэ найраа хэжэ байха бултанда таарама иимэхэн газар зохёоһон байна. Энээхэн түрэ үнгэргэхын тула эдэ зон 12 хони, нэгэ үхэр гаргаба. Гадна долоон мешок талха зууража, бултаарынь боово хэһэн байна. Нютагай олон зон сугларжа мяхаяа эбдэнэ. Гэдэһэ доторыень арилгана, угаана. Бүри тэрэ доронь тархи тагалсагыень хуйхална ха юм. Амиды амитанда тон сэнтэй юумэниинь гэхэдэ, тэдэнэй ами наһан ха юм. Тиихэдэнь амитанай ами наһыень буляажа абахадаа, тархи туруу болоод гэдэһэ доторыень хаяжа байха бэшэ, бултыень эдеэн болгожо, үл залгаха хэрэгтэй ха юм. Хэрбээ ами наһыень буляажа абаад, иигэжэ хуу хаяжа байха болоо һаа, маанадта нүгэл нэмэхэ бэшэ аал. Нэн түрүүн хүбүүнэйнгээ һамга абахам гэжэ басага дахуулаад ерэхэдэнь, эхэ эсэгэнь басаганай талада хадаг табидаг гээшэ ааб даа. Харин Шэнэхээнэй заншал халтал илгаатай байба. Будын Мүнхын Гомбын хүбүүн Соёл-Сэрэнэй түрэ хэхэ гэжэ бултаараа олон зониие суглуулжа, иигэжэ хүдэлнэ хабди даа. За, түрэ гээшэмнай олоороо иигээд лэ бултаараа ерэжэ хамһалсажа, иигээд лэ Шэнэхээнэйнгээ түрэл садан, иигээд аха дүүнэр булта ерэдэг. Иигээд тэдэмнай хуу хамһалсаад лэ. Энэ хадаг табидаг һаа, анашни хүбүүн ерээд лэ, эхэ эсэгэдээ хэлэдэг хада, тиигээд лэ: «Бидэнэй һамгатай болооб», — гээд лэ. Иигээд лэ эхэ эсэгэнь өөһэдынгөө томоотон наһатадта дуулгаад лэ, энэ хүбүүн басаган болохоор гээшэ гү, юун гү гэлсээд, уг гарбалынь һанан татаад лэ, тиигээд лэ хадаг табиха гэжэ гараха. Өөрын халын хүн. Жэшээлбэл, манай эхэ эсэгэ мүнөө сагаан малгай хуасай гэжэ, тиигээд сагаан малгай хуасай обогой хүн ошожо, басаганай талада ошожо хадаг табиха. Одоо хадаг табиха гэдэг тэрэ эхэ эсэгэһээнь хадаг барижа гуйха лэ даа. Иигээд ошожо, хүбүүн талаһаа ошожо, басаган талада гуйдаг лэ даа. Иихэдэнь одоо тэрэ талань һаа, дуратай һаа, дороо хадагыешни абашаха. Баахан дурагүйшэг һаа, баахан шалааха даа. А иигээд энэ айлда болохоор, би басагаа үгэхэмни гэжэ һанаа һаа, дороо абашаха тэрэтнай. Тэрэтнай ганса тэрэ гэртэхиндэнь, тэрэ худанар болохо байһан эхэ эсэгэдэнь хадаг табяад бэшэ, үшөө саагуурынь үшөө ондоо. Үшөө байха. Тэрэнэй бүхы хөөрөө. За, тиигээд лэ анашни иигээд лэ хадагаа тогтоошохын хойно. За, иигээд хөөрэлдэнэбди гэхэ. За, танай эхэ эсэгэ түрэлдэ хэн хэндэ табихаар зон байна гээшэб гэжэ. Басаганай талада иигээд лэ зааха, 10-аад, 20-ёод айлые зааха даа. Тэрээндэнь бултандань ошожо хадаг табижа гуйха ёһотой болоно. Хадаг табихадаа, тиигээд тэрэ айлнууд бултыень, 10, 20 айл дамжахадаа, бэлэг сэлэгтэй ябаха хэрэгтэй. Бултандань бэлэг сэлэгтэй бэд даа. За, жэшээнь ямар бэлэг байха бэ? Иигээд лэ алдын хадагһаа эхилээд лэ томо ута полотенце. Иихэдэ үшөө дээрэнь архи юухэтэй, жэмэс юухэтэй, иигээд лэ ошожо лэ баряад лэ, урдань яаха юм даа. Тиигээд эхэ эсэгэнь үгөөд байһан, саашань ошожо, тиигээд лэ хамаагүй хуу дороо тогтоогоод лэ абаашаха. Энэ Санжажабай Дулма гэжэ хүгшөө 90 наһанайнгаа богоһо алханхай. Һонин гэхэдэ, Дулма гэжэ хадаа Шэнэхээндэ бэшэ, эхэ эсэгынгээ анханай нютагта, Бооржо Шадархи нютагта түрэһэн байна. Гэртэхинэйнгээ улаанта засагһаа тэрьедэжэ урагшаа гарахадань, 5-тай ябаа. Харин хилэ гаража ябатараа эжынь хожомдоод, үлэшөө һэн ха гэжэ хөөрэдэг. Хожомынь 2 жэлэй үнгэрһэн хойно Шэнэхээн руу эжынь хүсэжэ ерэһэн байна. Танай залууда яагаад түрэ үнгэргэдэг юм бэ? Манай залууда лэ мүнөө лэ отыдаг, хэдэг, түрэеэ л хэдэг байһан гээшэ бэд даа. Яһала хосоор лэ морёор унадаг байһан юм ааб даа. Үмэдхэл зүүдхэл үмдэдэг байһан юм ааб даа, мүнөө тэрэл байна лэ гээшэ бэд даа, баһал. Тэрэ ехэ һонин шэнги байна гээд хөөрэхэдэнь, бидэ тэрэ нэгэ хадаг табижа ошоходоо, эхэ эсэгэдэнь лэ басаганай хадаг табяад лэ дүүрэдэг гээшэ бэд даа. Тиимэ. Тэрэ заахан айл бүхэндэнь ошоод, хадаг табиха ёһотой байна. Манайхинда тиимэ гээшэ даа. Тиимэ гү? Тиимэ. Энэ урдын сагта бидэ хуу тиимэ байһан байгаа. Тиимэ, тоо тиимэ байһан. Хурдан хуу лэ одоо заахан айлтан хуу ябаха. Өөһэдынгөө бэеэр лэ ябажа, хуу ерэдэг ушараа хэлдэг байһан. Манайхин Ага руу үнэн гоо саабархид баһал тиижэ ябаһан байгаа. Мүнөө тиижэ ерэхэгүй гү? Үгы, нэгэл тэрэл аба эжыдэнь лэ ошодог юм. Аба эжыдэнь ошоходол мүнөө. Тиижэл дүү. Аха дүү, хэсэгые хуу заахадань, тэрээндэнь хуу ябадаг байһан лэ даа. Мүнөөшье ябаха манай эндэ. Буряад зон анхан басагаяа хүргэжэ ябахадаа захяа хэлэдэг һэн ха. Хайшан гэжэ хариин газарта зүбөөр бэеэ абажа ябахабши, хайшан гэжэ хадамуудаа хүндэлхэбши, бурханаа хайшан гээд заахабши, яагаад айлай бэри болоод хүн ябадаг юм гэжэ багаһаань эхилээд заадаг, һургадаг байгаа. Үшөө тиихэдэ басаганай наадан дээрэ уусын дуу дуулдаг заншалтай байһан гэжэ мэдэнэбди. Тэрэ дууниинь энээнһээ урагша бүхы хэлэһэн заабари заншалайнь һүлдэ мэтэ, хари газар ошохоо байһан басаганай сэдьхэлыень заһадаг, уяруулдагшье байжа болоо. Һайхан хоолойгоор үридөө эхынгээ, али эсэгынгээ дуулажа байхада уярангүй яахаб даа. Уяраһан сэдьхэл муу байхагүй юм. За, һургаал соонь юун гэжэ хэлээтэй бэ? Ямар юумэ бү хээрэй? Одоо наад захын хэлээ һаа, одоо зулаа бариха һаа. Иигээд бурхандаа яажа зула бариха. Ямар юумэ, сай һүеэ яажа аягалха. За, иигээд хуу заа, нэгэ нэгээр, нэгэ эмхи дараатай. Юугэнь заа, захяа юм бэд даа. Одоо энээнһээ хойшо харида ябахада, ямаршуу газарта ябаха, яажа ябаха. Энэ одоо нэгэ нэгээр үгөөр захижа. Та дуулаад үгыт. Дуун дээрээ. За, тиигээд дуун дээрэшни бэзэ. Гарьялга булагыел гуһагандагал, умдалхын тухайдыел буугыш даа гал. Дүрбэнхэн хэсэгыншье юрөөлхэнэш. гэжэ хэлээд. За, эдэ тиигээд лэ иимэрхүү наад захын юумэ байгаа. Эндэ юун болжо байна? Полотенце хүзүүн дээрэ шүү. За, хоёр хүүгэднай хожом хойшодоо һайн һайхан ябаха даа. За, хаһалдашоо гү даа. Тии. Саашань үргэлжэлүүлнэ. За, гэжэ тиигээд бэзэ. Хадагэл хазагэр бартахан шугал, хазаарташни нэгэл хүдэрхэгэн нэгэл гэжэ. Харин газагэр хатуу хогон шугал, хайртайхан сайхан агаараар ябаха гээшэ гээл гэжэ. Урдын дээдэ үеынхи лэ үе үе дамжажал үхи хүүгэдтээ заажал һэн. Һэн байна даа. Һэн даа. Хүн халаашаад байгаа юм. Оо, хүн сарай даа, үри. Нэрээр лэ болшоод байна. Ой, нүхэнэй Галсан-Дулманууд. Яаха. Абаашаха гээштэ. Хадагалаад байжа гү? Тии. За, иигээд лэ. За. Адал. За, тиигээл эндэ тэндэ зарманиинь байха. Ягтажа байгаа бэзэ даа эдэ. Бүри бүхы үгыень танаа үгэхэеэ байгаа гэжэ һанажа байна. За, дуулаха. За, бай, бай, бай. Хурьган, хурьгахан шэнги хоноогоо гаал, хуримлаха гэгшэ мордохоёо гээшэ гээл. Хүндэ дуулаха һайхан хоолой бэеэрхэжэ ябахын тула бэшэ, харин энээнэйнь тула һайхан хоолой бурханһаа үгтэдэг юм гү гэжэ һанахаар. Соглоогоол хатшэгээл мордо багаалашэгээл гэжэ. За, эдэ багсаань иимэрхүү, тэндэл дуулшая. За. Эдэ, эдэ. Та нэрээ хэлэжэ үгыт. За, би Шэнэхээн нютагай, Шэнэхээн Зүүн һомоор нютагтай, Бүрдэ бригадын Намжил-Сэрэн гээшэб. Иимэл даа. Одоо албан ажалшан юу байхандаа, малшан. Тии. 42 наһатай. Али даа. Бидэ Сара Намяад халтайбди. Сара Намяад халтайбди. Сара Намяад. Үглөөдэрынь үглөөнһөө һэеы гэр ороходомнай нэгэ эхэнэрэй үһыень заһажа байба. Энэ эхэнэр хадамда гаража байһан эхэнэр бэшэ, мүн лэ түрын үедэ гоёжо байһан хүн гээшэ. Гэбэшье үһэндөө иигэжэ туйба зүүжэ байхые баһал хаража, бидэ ехэ һонирхообди. Хадамда гаража байһан басаганда баһал иимэшүүгээр бэлэдхэл хэхэнь ёһотой. Туйбатай һаа хадамтай эхэнэр гээшэ. Хадамтай хадаа дээгүүр һууха шортой. Үбгэнһөө һалаһан гү, али үбгэеэ гээгдүүлһэн эхэнэр ёһололой хоймортонь гаража һууха эрхэгүй, богоһын тиишэл һуудаг байгаа ха. Гоё. Ото һоттой. Тээ. Урагта баһал харуулха юм гээшэ, шинии туйба гэжэ. Туйба зүүлгэнэ. Туйба энэ удхань юун гээшэб, юунэй түлөө хэдэг юм? Басагые хадамда үгэхэдэ, һамган болоходо бол туйба гэнэ гээшэ тээ. Басаган хүн туйба зүүжэ болохогүй гээшэ тээ. Һамган хүн туйба. Хадамда ошоходонь, үһөө хахалжа һамган болоходонь тэрэ залгаа туйба зүүхэ. Өөртөө дэгэл үмдэхэ, туйба зүүхэ. Тамахи абаха. Дөө, дөө, ерэн гол яадан лэ, лаан цэлэг. Энэ туйба юугээр, алтаар хэнэ болоно гү, тиимэ? Алтаар хэнэ. Энэ юм хуу хиттэй юм, хара алтаар хэнэ. Энэ шүрэ, энэ туйба, энэ хэний дүрэ нэгэ ха. Энэ иигээд дүртэй гэхэ. Энэ шүрэ, алтан табтай шүрэ. Энэ үбгэнэй дүрэ юм. А, энэмнай юун гэжэ тиимэ? Энэ үбгэнэй тулам гээшэ. Иигээд энэ үбгэнэй дүрэ. За, зүүгты даа, хайшан гээд зүүдэг юм. Угаһан дулма ерүүл болоо л даа. Тээ. А, иигээд, үри үхэгүй. Үри үхэгүй. Иигээд. Үри үхэгүй. Гоё юм гээшэ. Ари, энэ сүлөөтэй дээрэ гээл. Энэшье иигээд, энэ. Удхихина. Удхихина. А, тобшоһон. Тобшоһон. За, иигээд. Баяа юун гэжэ нэрлээ бэлэй тээ? Үбгэнэй тулам. Тээ. Тэрэ үбгэнэй зүүрэй юм, тэрэ энэ. Энэнь хэрэ ааха. Энэ юугээр хэнэ бэ? Мүнгөөр хэнэ. Мүнгөөр. Үдэнэ үетэн хот ябаад. Тэрэ яда сахёр хахад эдэмнэ. Энэ тэбэл үгэхэдэ хүн һүр ороно. Тиихэ, яагаашье һүр ороо, тээ. Нээрээ һамган хүн тэбэл үгэхэдэ л һүр ороно, тэбэр болоно, гоё болоно. Энэ эхэнэр һамган. Урдань дээдүүлэн энэ яатай байха, яатай хадаа. Иимэ юм. Энэ арын татуурга. Баһа мүнгэн. Энэ мүнгэн. Арын татуурга. Хараа дүүдээ. Һүр оршобо даа дүүдээ. Та халтадаг аа, бултыень задалаад, дахин шэнээр хэхэ бэлэй юм шагты. Эхинһээн гү. Баһа гү. Баһа нэгэ ерээд зүүлгэхэл даа, бэреэдүүд. Ондоо. За. Тээ. Тээ. За. Иигээд тохоо. Тохоо, тиигээд тохоо. Аа, иигээд ябаха. Иигээд. Аа, иигээд ябаха. Үгы, гоё дэгэлээ үмдэхэдэ эндэ хэхэ. Онжоолго. Онжоолго. Үшөө нэгэ манда ехэл һайшаагдаһан үзэгдэл гэхэдэ, бэлэг барилган. Энээхэн ногоон дэгэлтэйнь һамга абажа байһан хүбүүнэй эсэгэнь гээшэ. Морхоноор даа, газаа вагончигой углууда һуугаад, түрын бэлэг абажа һууна. Бэлэг баригшад түрын эхилхэдэ микрофоноор, бүхы зоной дуулахаараар: «Иимэ бэлэг үгөөб», — гэжэ һайрхажа хэлэхэ огто эрмэлзэл үгы байна. Аалихан эсэгэдэнь баряад лэ, аниргүйхэн ехэ зохид гэжэ харахаар байгаа. Энээниие одоо һайшаахаар байгаа. Һэеы гэр соо бэлэг бариха һанаһан зон байна гэхэдэнь, энэ эсэгэ хүн тэрэ гэр руунь ошожо ябана гээшэ. Налайгаад, ерээд үгэхыень хүлеэжэ байгаагүй. Бидэшье баһал бэлэгээ эндэ баряа һэмди. Түрын эхилхээ байхада зон эдеэ уһатай столдо гэнтэ һуушанагүй. Столынь сэбэр, хоол тараагдаа үды байна. Ургууд ерээ үды юм. Харин эдеэгээ түбэй тайзанай шала дээгүүр бэлдээд табидаг байна. Мяхан табаг табихада, бэетэй хүнэй баруун талын мяхаар бүтээһэн табагууд ошоно. Эхэнэр хүнэй хүндэдэ уусатай зүүн талын мяханууд ошодог байна. Энэ түрэ дээрэ гэжэ хадаа 164 мяхан табаг бэлдэгдэһэн байна. 140 гаран сагаан эдеэн табаг бэлдэгдэһэн байгаа. Ургуудай ерэхэдэ зон угтан абахадаа булта золголсодог байна. Нилээд олон зон сугларжа һууба. Энэ үедэ бүхы эдеэгээ тараана. Хүн зоной һууһан хойно аха захатанда, түрын түрүүшүүлдэ гээд бидэ хэлэдэгбди, тэдэндэ төөлэйтэй мяхан табагууд ошоно. Эхэнэр зондо ууса хүндэтэй мяхан табагууд табигдажа, аха заха түрэ найраа эхилжэ, найр наадан эхилнэл даа. Басагата талын худын түрүү дэрэ, басаганай дэрэ, басаганайнгаа дэрэ һугадаа хабшуулаад лэ, һэеы гэртэ дүтэлхэдэнь, хүбүүтэ талын һэеы гэр, баяр унтари хэбтэриин бэлдэгтэй һэеы гэр дүтэлхэдэнь, хүбүүтэ талын лэ шиираг бэетэй хүбүүдүүд лэ бэлэн, дэрыень буляаха гэжэ хүлеэжэ байна. Тиигээд лэ үүдэндэ дүтэлбэ гэхэдэнь лэ дэрэ буляалдаан болоно. Тиигээд энэ түрэ дээрэ хүбүүтэ тала дэрыень буляажа абаад лэ, һэеы гэртэ оруулжа табинал даа. Тиихэдэ энэ яг уг ушарынь юунэй түлөө буляалданаб гэхэдэ, энэ басага хүргэһэн хүн бидэ өөрынгөө басаганайнгаа дэрые өөһэдөө табихабди гэнэ. За, тиихэдэнь энэ түрэ хэжэ байһан зомууд, энэ басагантнай манай эндэ ерэжэ байна, манай хүн боложо байна. Иимэ болохоор бидэ табихабди гээд, иигээд буляалдадаг иимэ түүхэтэй юм байһан байха. Энэ бараг Хойто нютагта байһан, бараг тиимэ байһан байхал даа, энэниил яажал. За, тиигээд дагадхарал буляалдадаг юм байна. Тиигээд жэшээнь басаган тала буляажа абашаха һэн. Аа, тиигээд лэ дүүрээ. Тиигээд лэ дүүрээ. Басаган тала даа. Юугээ дээрээ. Амаашата. Тиигээд лэ манай баһа хужарлаа басаган тала буляажа абашаха һэн. Тэрэ шэнэ айл басагатай болохо гү, али хүбүүн тала буляажа. Нэгэ тиимэ юм байха. Байха, байха. Хүбүүн тала буляагаа, хүбүүтэй болохонь айлда түрүү. Ехэ хүбүүн, ехэ хүүгэдынь. За, басаган тала буляажа табяа һаань, басагатай болохо гэнэ. Иимэ нэгэ домог байха. Аха захатан һуужа эхилхэдээ, тон түрүүн үндэр наһатай үбгэд һуугаад, тэрэнэй удаа худын түрүүнэр һууна. Тиигээд хүбүүтэ талын нагасанар һууна. Басагата талын нагасанар һууна. Тэрэнэйнь удаа худагын түрүүнэр һууна. Тиигээд лэ үндэр наһатай хүгшэдүүд һууна. Харин алтан худагынар, бэеэр худагынар зүүн талдань, эхэнэрэй талада, хоюулыень аминдань һуури бэлдээтэй, тэндэ һуулгана. Тэрэл ехэл һонирхолтой байгаа. Тиигээд лэ бэри басаганмнай ерэхэдээ, хажуудаа табан гоё буряад хубсаһа үмдэһэн даа, һамган дэгэлээ үмдэнхэй, туйбаяа зүүнхэй, булган малгай үмдэнхэй, табан басагатай бэримнай, хажуудань дүрбэн хүдэр томо сэбэр хүбүүдүүд гоё буряад дэгэлээ үмдэнхэй, булган малгайгаа үмдэнхэй ерээд лэ, бултадаа гар гараа барисалдаад, оройдоо табингүй ерэнэ. Тиигээд хүргэндөө бэлэг барихадаа, илгаань манай эндэһээ ямар байнаб гэхэдэ, заал һаа даа бүһэ үгэдэг байна. Бүһэ гээшэмнай бүһэтэй хүнэй һүлдэ гэдэг гээшэ ааб даа. Тиигээд саадтань тэрэ үмдэхэл захата гэдэг гээшэ ааб даа. Самса, мүнгэ, алта иигээд лэ бариулна. Тиигээд бэлэг барихадаа, илгаань манай эндэһээ ямар байнаб гэхэдэ гү, басаганайнь тон дүтын хүбүүн нүхэр хүргэндэ бэлэг баридаг байна. Хүргэн хүбүүн гээшэ хадаа үбдэг дээрээ доошоо һуужа, тэрэ бэлэгыень ехэ үндэр дээрэ тогтоожо абана. Тиигээд лэ хүргэн хүбүүн бэлэгээ харуулжа, тэрэ хүн зондо ябана лэ даа. Тэрэ тон түрэ дээрэ хүн бэлэг барижа, тэрэ би тиимэ бэлэг үгэбэб гэжэ ехэ нэрлэжэ байдаггүй. Гансал һайхан үреэл үгэ хэлэжэ, тэрэ залуушуулые амаршалжа, һайхан дуугаа бариха, дуу барижа, иигэжэ түрэ бүтэдэг байна. А бэлэг гээшыень түрын эхилээгүй байхада абадань ерэһэн зон ямар бэлэгээ хэлэжэл, хуул тэрэл баридаг байна лэ даа. Тэрэ баһа яһала һайхашаахаар байна гэжэ һанахаар байна. Эдеэндэнь мяхан табаг, ногоон эдеэн, тэрээн соонь үгэрсэ, помидор. Сай болоод лэ, аяга соо шүлэн байдаг байна. Түрын эхин хадаа хүндын түрүү төөлэй һууха. Иигэжэ төөлэйгөөр хүндэлүүлһэн. Гурбалжаниинь абаад, үргэхэ тохижо. Тэрэ сагаан тоһоонь хайшан гэдэг байгаа? Үргэхэгүй. За, тиигээд тэрэнь дамнын гаряа үргэжэ шэгтэй абаад. Тэрэтнай отлоотой хүндөөтэй, тиигээд абаад. Артышээ дүүргэжэ шэгтэй. Андаа. За, иигээд байхада энээхэн хүндэһэн байна штэ. Энэ хүндэһэнээ одоо эндэ табижа ябахадаа үргэхэ, үргэхэдөө тиигээд суглуулаад. Анда гэхэ юм уу, хаатай юм. Хүндүүн талаан. Нүгөөтэ. Нүгөө талдатнай баһа бай. Тэрэ хабыһа яана. Мүнөө иигээд һүүлдэнь, тэрэ юундэ. Да, та эрьелдүүлээд, яһала хаяа мэдэхэ бэшэ. Нэгэ эрьелдүүлээд, мүргэгты. Буряад мүргэлөөрөө. Бэшэ бэзэ. Видео. Да, болоо. Кэти, видео даваашаа. Яахаб даа. Маанадшье баһал олонхи заншалаа алдажа байһан тула наадалхааршье бэшэл даа. Түрын үедэ архигүй байһаниинь ехэл зохид шухаг байгаа. Ёстой буряад түрэ архигүй байһаниинь ехэ зохид байгаа. Тиихэдэ залуушуулынь иигээд хараад үзэхэдэмнай ехэл һургаалтай байна. Манай эндэ шэнги бэшэ, бидэ гэһэн тэрэ өөһэдыгөө залуушуул түрэ бүтээжэ байһан бэри хүрьгэн, бэри буужа байһан басаган, хүбүүн, түрэ хэжэ байһан хүбүүн тэрэ бидэ гэжэ тэрэ өөһэдыгөө орой зоной урда тэрэ альга ташалга доро гаража байха бэшэ, ехэ номгон даруу зантай тэрэ, һургаалтай тэрэ һүүлдэнь гарана. Шэнэхээн түрэ гээшэмнай тиимэ удаан саг соо, ута унжагаараа хэгдэдэггүй байна гэжэ хараабди. Аха захатан түрэ эхилжэ, аха захатанай үгэ хэлэжэ дүүрэһэнэй һүүлээр, аха, тон дүтын түрэл, холоһоо ерэһэн айлшад лэ энэ микрофон барижа, үгэеэ хэлэжэ, үреэлээ хэлэжэ, дуугаа дуулана. Тэрэнэй һүүлээр лэ тэрэ бэлэг сэлэгүүдээ тараагдана. Тэрэнэй һүүлээр бэриин сай аягалагдана. Бэриин сай бүхы зон гээшэ хадаа уужа, бэриин сай аягалагдахадал, түрэ дүүрэһэн тоотой боложо, ургууд мордоно даа. Ургуудай мордоһоной һүүлээр хуу мал ажалтай зон, дүтын түрэлхид, юухэн хуу гэр бараандаа мал ажаллаха гээд лэ хуу яаража мордоно. Тиигээд түрэ дүүрэшөөгүй, һүүлдэнь түүдэгэ наадан гэжэ баһа болодог. Малаа ажаллажа, һөөргөө ерэжэ, сай уһаяа барилсажа, үгэ хөөрөө хэлсэжэ, дуу шуугаа дуулажа, найр нааданиинь үргэлжэлнэ. Түрын һүүлээр үдэшэтэй, түрын найр гээд үдэшэ тон хүбүүнэй гэртэхинэй түрэлшэд, эжы абын түрэлшэд, тиихэдэ тон эжы абынь үетэн нүхэд сугларжа, хүхилдэдэг, наададаг байна. Наададаг гэхэдэ манайхир хатардаг. Мүнөө үеын дуу табижа байгаад хатарна, тиихэдэ ород, Америкаш дуу табижа байгаад, ехэнхинь өөһэдөө буряадайнгаа урданай дуу, мүнөө үеын дуунуудые дуулажа байгаад хүхилдэдэг байна. Тэрэнэй хажуугаар бэе бэедээ үреэл, юумэ хэлэжэ байна, ехэнхинь бэе бэеэ амаршалжа, баяраа мэдүүлжэл, тиижэ хүхилдэнэ. Иимэ шүүгөөр Шэнэхээн нүхэдэймнай түрэ хуримай наадан үнгэрбэ. Бидэшье хужарлажа, һанаһандаа хүрэжэ, өөһэдтөө горитойхон туһалаабди. Ургуудай таража байха үедэ манайхид үгэ абажа, микрофондо дүтэлхэдөө шангаар, һүртэйгөөр амаршалжа, маанад руу харыт, бидэ агайнхид хэлэжэ байдагбди гэһэндэл шангаралдаабди. Энхэ элүүр, эбтэй эетэй, ажалтай амжалтатай, эрдэмтэй бэлигтэй, олзотой омогтой ажаһуухатнай болтогой. Мандаа бэшэ иимэ шүүгөөр үгэ хэлэһэн зоншье үгы һэн даа. Теэд зоной һонирхожо, альгаа ташажа байхада урмашахааршье байгаа. Энэ видеофильм хараад, Шэнэхээн буряадай ажабайдал, түрэ найр хараад байхадаа, өөрын байдалтай зэргэсүүлээд, өөһэдөө тобшолол хэхэ гэжэ байха таанадта найданабди.